Shiga madat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying kru jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw online radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwi pyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni Oktoba shata hkun sum ya, laban shani re, Jinghpaw shata, Kinla ta, Praw mali ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, hkai ga rem ga lamang, wenyi n-gun mungga gadun, online tara ga hte hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kahpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ai na, hkai ga rem ga lamang hpe hkam madat la nga ga law. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau wunpawng myu sha ni, dai ni na hkai rem machye machyang lam, hkaja la na lamang hta gaw, hpa mi hkai na rai tim, ga hpe shawng, lajang na hkai ra na lam hpe tsun shadum garan kachyan ya mayu ai. Hkai lu hkai sha magam hpe galaw taw ai masha ni gaw, tinang galaw mat wa ai mahkrum madup hte rau, gara hku hkai yang grau kaja ai ngu ai hpe grau chye na ga ai re. Nkau mi gaw gara hku hkai yang grau kaja ai hpan re hpe atsawm n chye sha, hpun hkai ai myit lawm, sharawng ai majaw hkai ai ni mung law law rai nga na ga ai. Dai majaw masha nkau mi hkai hpun gaw hkai da tim, atsawm rai tu kaba ai lam n nga ai, apu atsawm rai n pu ai, asi atsawm n si, pupu si si ai rai tim, pru shatang yawm rai byin chye nga ai. Dai zawn byin ai gaw, tinang hkai ai nli tum ni a majaw mung mai byin ai. Shing n rai, lamu ga namhpun a majaw mung mai byin ai zawn, gawn lajang n chye ai majaw mung mai byin nga ai hte, garai n hkai shi ai shaloi, ga hpe atsawm rai, lajang shara lam n galaw ya ai majaw mung rai nga ai. Shaloi gaw, hkai n mai hpun ni kaja na matu nga nna, dadu datsi ni jai lang ai, dai gaw shut ai ladat rai nga ai. Anhte yawng chye ga hte maren, dadu si jai lang na hkai ai malu masha ni gaw, masha hkamja lam hta hkra machyi shangun ai hte, lamu ga hpe mung htenza shangun nga ai re. Dai majaw, hpa mi hkai na rai tim, shingra ladat hte hkai na hpe shawng myit ga. Garai n hkai shi yang, tinang hkai hkai na ga hpe shingra ladat hte lajang shatsawm shara ai lam hpe shawng, galaw nna she hkai na lam matsun da nga ai. Dadu si n jai lang ra ai ngu nna n tsun mayu ai. Masa hta hkan nna ga sau namhpun n kaja ai shara hkan rai yang, shayawm nna jai lang mai nga ai. Shingra ladat n re sha, dadu si ni hpe madung jai lang nna hkai sha bungli galaw rai yang, masha n-gun dat ra ai lam gaw yawm na re. Rai tim, shingra ladat hte hkai sha ai gaw, aten galu a matu, dadu datsi ni a majaw, lamu ga htenza ai lam, hkamja lam hpe hkra machyi shangun ai lam ni, hkrit tsang n ra ai hte, datsi mari bang ai, arang bang gumhpraw yawm ai, ga kata rawng ai akyu jaw hkrung grin kanu ni law jat nna, ga sau namhpun kaja ai hpe lu la na rai nga ai. Lama ma hkai sana nga yang, tinang hkai na shara, lamu ga masa hpe mung chye da na ra nga ai. Tsun mayu ai gaw, ndai lamu ga gaw, ga sau namhpun rawng ai ga re kun, zaibru ga re kun, gatna ga re kun, ga hkyeng ga re kun, grai hkraw ai shara re kun ngu ai hpe ntsa lam chye na da ai rai yang she, ndai ga hpe gara hku shawng lajang da ra na ngu ai hpe chye lu na rai nga ai. Hkai n mai hkai na ga gaw, hkai hpun ni a matu ra ang ai lusha dat ni lu na ra nga ai. Dai zawn lu na matu gaw, dai shara hta mi sha tsun ai akyu jaw shingra hkrung kanu ni hkrung grin nga na ra ai. Dai hkai sun a ga kata hta ga ni hpe yet tsam nna, namhpun byin shangun ai akyu jaw hkrung kanu ni rai nga ai, myi hte mu lu ai kajin chyai zawn re hkrung grin shanu nga na ra ai zawn, myi hte n mu lu ai akyu jaw hkrung kanu ni shanu rawng nga na mung ra nga ai. Dai rai yang she, ga kata n yet ai sha, rawng taw ai rai ni hpe yet hten mat hkra galaw nna, hpun ni hta na lusha n-gun hpe lu na rai nga ai. Dadu si, dat latung sat si ni hpe hkrai aloi ali rai, ladu lai jai lang nna, hkai sha ai lamu ga hta, kajin chyai mung n rawng ai hte, akyu jaw hkrung kanu hpan ni mung, dadu si, dat si ni a majaw, si htum mat nna, dai shara hta, sak hkrung shanu nga lu na, n rai nga ai. Dai majaw, tinang hkai n mai hkai na rai jang, ga hpe shawng, shingra ladat hte, hkai hkai manu na hku, lajang shatsawm da na, ra nga ai. Hkai hkai na ga hpe, gara hku lajang shatsawm ra na kun nga yang, shingra namhpun ni hpe madung jai lang nna, galaw na hpe n-gun jaw mayu ai. Grau nna, hkai sun kaba n re sha, dang lu ai daram madang hte hkai sha ai ni, shingra ladat hpe madung jai lang nna hkai sha ga. Dai gaw, tinang a hkamja lam matu hte, lamu ga htenza lam kaw na, taunau makawp maga la ai mung rai nga ai. Nga amino ntsin, EM ntsin ni jai lang nna, hkai sun ga hpe galaw lajang da mai ai. Nga amino acid ntsin, EM ntsin ni hpe shingra ladat hte gara hku galaw lang mai hpe mung, shawng na lamang ni hta tsun garan kachyan ya lai wa sai re. Tinang hkai hkai na ga hta, namhpun kaja na matu, dumsu hkyi, u hkyi, wa hkyi, udi kawp shingmun, nra htu mani da ai shingmun, hpalap jahkraw pa, namlap jayat, chyingnam ginlang, shapre kawp, ndai zawn re ai shingra namhpun ni hta na, tinang lu mai ai, lu loi ai namhpun ni hpe bang ya mai ai. Udi kawp, shapre kawp, namlap jayat ni hpe, shingra namhpun gara hku galaw la mai ai hte seng na mung, shawng na lamang ni hta lang hte lang rai, garan kachyan ya lai wa sai, rai nga ai. Hkai nmai hkai na myit lawm sharawng ai ni, shing n rai, hkai sun magam galaw nna, shang gumhpraw tam taw ai ni gaw, ya dai ni na aten hta, shingra namhpun galaw ladat, shingra latung sat tsi galaw ladat ni hpe, tinang hkrai chye galaw la hkra, hkaja da na ra nan ra nga ai. Dai rai yang she, arang bang ra ai jai gumhpraw hkyamsa na rai nga ai. Bai nna, prat dep hkai sha ladat ni hpe mung hkaja taw na ra nga ai. Prat dep ladat hpe jai lang nna, hkai lu hkai sha ai rai yang she, nsi naisi, namsi namsaw, nampu nampan, hpa mi rai rai, pru shadang kaja nna, awng dang lu na rai nga ai. Prat dep ladat ngu ai hta, lawan ladan rai lu sha na matu, kaba lawan na matu, chemical dadu rai ni jai lang chye na ladat hpe tsun mayu ai n re. Prat dep ladat hte shingra namhpun galaw lang na ladat, hkai nmai hpun ni a matu, shingra tsi galaw lang na matu, ladat hpan law law nga wa sai hpe, hkaja dingyang rai nna, akyu jashawn jai lang ai rai yang, hkai lu hkai sha magam bungli hta awng dang lam hpe, teng sha lu la mai nga ga ai ngu, tsun shadum garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna, Wenyi n-gun mungga kadun, online tara mungga lamang hpe hkam madat la nga ga law. Hpa hpe Jinghpaw lamang hpe hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni yawng e, ngwi pyaw nga mi ga law. Dai ni na myit sumru akyu hpyi lamang a matu, kasa Mahte ka da ai kabu gara ai shiga daw kaba 11, daw kaji 28 kaw nna 30 hpe lata da ga ai. Hki ba lai nna lit li gun ai ni yawng hte e, ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun made ai. Ngai gaw myit sumnung ai hte myit hkyip nga nngai rai nna, nye a kandang hpe hpai u. Dai rai yang, nanhte a myit masin ban sa ai hkrum na malit dai. Kaning rai nme law, nye a kandang hpai loi ai hte, nye a lit mung sang nga li ai. Ndai Chyum mungga hpe sumru yu ai shaloi, shawng nna Wa Karai gaw, anhte a lit kandang hte shi a simsa ai hpe galai ya mayu nga ai. Anhte a masha wuhpung wuhpawng hta shawng de na hta grau nna, hki ba lit li hkrum nga ga ai. Pu ai, ba ai, myit ru myit tsang ai ngu ai gaw, anhte a matu dingnawng, normal, rai nga ai. Rai timung, Wa Karai hte rau rai yang, anhte a myit hte n hkawn lu ai simsa chyeju hte sak hkrung lu ai lam hpe lahta na Chyum mungga hta shaleng da nga ai. Jawm myit yu ga, na prat hta gara daw hta lit li adum n ta? Anhte na la sai Mahte a kabu gara ai shiga hta, Madu Yesu shi tsun ai, ngai gaw myit sumnung ai hte myit hkyip nga nngai rai nna, nye a kandang hpe hpai u. Dai rai yang, nanhte a myit masin ban sa ai hkrum na malit dai. Anhte a lit kandang hpe shi a ntsa de majoi mi kabai mara ya na matu shi n tsun ai. Anhte hkum hpe shagrit shanem nna, shi kaw na sharin hkam la na hpe tsun nga ai. Shi sharin ya ai tara npu de anhte shang jang, anhte gaw anhte mu mada myit ma ai hku n hkawm sa sai sha, Chyoi Pra ai Wenyi a n-gun atsam hte shi a up hkang ai npu e sha n dut n dang hkawm sa shana ga ai. Nang galaw ai lam ni hta nang hkrai sha galaw nga ai ngu nna hkam sha nga ai ni? Nang galaw ra ai bungli ni kahtap gala rai nga ai majaw, simsa ban sa ai hpe lu la na n mai byin ai ngu nna hkam sha ai kun? Mungkan gaw na bungli ni hpe ngut jang she ban sa ai hpe nang lu na, ram dik ai wa tai na, masha ni e jawm shakawn na, nga nna tsun ai. Rai tim, Karai Kasang gaw dai hku rai nga ai. Karai Kasang gaw na a n-gun atsam hta chye hkam nna, bungli hkum galaw, shi a sharin shaga ai hpe hkan shadik nna, mungkan a dip e kanawn bung ai hpe koi yen kau u, ngu nna tsun nga ai. Petru a shagun laika langai daw kaba 5 daw kaji 7 hta tsun ai. Shi nanhte hpe myit dum ya nga ai majaw, nanhte a myit ru myit tsang ai lam hte na, shi a ntsa e kabai mara da mu. Karai Kasang gaw anhte hpe lani mi pyi lit li ai hte n nga shangun mayu ai. Dai majaw, jahpawt shagu anhte yup rawt ai hte rau shani tup a matu, Karai Wa a kandang hte shi a mungga hpe lata ra ga ai. Ga Shagawp daw kaba 3 daw kaji 5 hte 6 hta mung ning nga tsun da ai. Na a myit masin mahkra hte Karai Kasang hpe kam hpa nga u. Na a chye chyang ai nyan hta hkum shamyet shanat nga u. Lam shagu hta shi hpe adum nga u. Shing rai yang, shi na a lam shading na ra ai. Dai majaw, na a myit ma ai lam ni mahkra hpe Karai Wa ra sharawng ai hte maren shading u. Na a nhtoi hpe mung, Chyoi Pra ai Wenyi gwen len ai hte hkan nna, aten matsa shagu a matu, Wenyi a namman jaya ai hte atsam hpe hkam la u. Karai Kasang tsun ai, nye a kantang hpai loi ai, nye a lit mung tsang ai da. Lai sai ten ni na zawn, nang myit ra ai lam ni hpe lata ai n rai ai sha, Karai Kasang hpe nan lata ai rai yang, shi a ga hpe madat mara na matu nan lata ai rai yang, na a wenyi a matu ban sa ai hpe mu la na ndai. Karai Wa gaw, nang shi hpang de sit shang wa na hpe la ding da nga ai. Akyu hpyi ga, na a prat hkrung lam hpe hkring mi, nhtang dinglik yu u. Gara daw, gara shara hta Karai Kasang a simsa ai hpe ra nga ai kun? Na a myit mang ai lam mai byin ai, na a gawng shingyan, manaw manang ni, jinghku, magam bungli, na a matu grai lit li ai gaw gara kaw kun? Ya, dai shara ni hpe Karai Wa kaw ap ya nna, shi a ningmu hpe san yu u. Asim sha nga nna, shi nang hpe na a lam tsun dan ai hpe madat la u. Dai hte seng ai chyum mungga daw mi hpe myit dum u. Anhte shawng nna na la sai mungga hpe bai madat yu ga, hkiba lai nna, li li gun ai ni yawng hte e ngai kaw wa marit. Ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai. Ngai gaw myit sumnung ai hte myit gyip nngai rai nna, nye a kantang hpe hpai u. Dai rai yang, nanhte a myit masin ban sa ai hkrum na malit dai. Kaning rai nme law, nye a kantang hpai loi ai hte, nye a lit mung tsang nga li ai. Ndai chyum daw hta mahta nna, nang hte Karai Kasang a simsa ai hpe ra nga ai daw mi hpe sumru yu u. Karai Kasang gaw dai shara ni hpe shi a simsa ai hte ka-up kahpri ya u ga, na hkum hpe, nang mung shi a mungga hpe madat hkan sa na matu, myit hkut daw da u. Myit sumnung ai hte myit gyip ai Madu Karai gaw, ndai mungga hpe madat hkam la ai ni yawng hpe hkum hkrang, myit masin, wenyi a ban sa ai hpe jaw ya u ga law. Ya matut nna, Sara Num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Lagem Bawm Win mahkawn da ai, mangai ta ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Sawbung jau aseng Maria Shara Ninghtawn, Bangkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung Hung Haw kaw du nga ai Rita Pawsang Pawkpa kaw nna, anhte a Myanmar mungdan lawan ngwipyaw simsa ai hte, majan tsinyam amyu myu kaw na lawan lawt kawt lu mu ga matu, kyu hpyi garum ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muzei jau aseng Nam Um buga hta shanu nga ai Monica Zinghang Reja kaw nna, ya ten Miwa mung kaw du nga ai Monica Zinghang Pyi Seng nta masha ni hte, kasha Tangbau Sut Ring Awng, Tangbau Ja Seng Ing yan nau ni a ntsa, Wa Karai Kasang bausin makawp maga ya ai hte, ngwipyaw hkam kaja ai shaman chyeju hkam la lu mu ga ngu, myit dum kyu hpyi shakram dat ai, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jut Ginwang Jamga mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung kaw du nga ai, Esther Tashi Hkawn Ra kaw nna, RVA hte galoi mung laika ka bang shakut let n-gun jaw nga ai ni yawng hte, shiga hpe galoi mung hkap madat n-gun jaw nga ai ni yawng, ngwipyaw simsa kabu gara let, madat hkam la lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Manmaw Shara Daw Ginwang Namlimpa jau aseng, Hpagare mare kaw nga lai wa nna, ya Myitkyina Shara Daw Ginwang Mukawng, Namsheng mare hta htawt sit shanu nga let, kanbau magam bungli a majaw, Pangwa ginra kaw du nga ai Magdalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, RVA Jinghpaw Nsen Shapoi Dap de laika ka matut mahkai hpaji jaw nga ai ni, shiga lamang ni hpe madat n-gun jaw nga ai ni yawng, Karai Kasang a shaman chyeju hte myit ngwi simsa kabu gara let madat hkam la lu mu ga matu, nga nna hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, mangai ten hta yawng myit ngwi simsa kabu gara madat hkam la lu mu ga matu, mangai ta ngwi mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law. Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen gaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai shara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan langnak ngam ni, n kapaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai. Ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai shara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai shara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawm kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shangyit hpun kaba ni, hka ja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na langnak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin yam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan langnak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai, lama na bawm hte majan langnak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan garum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na re? Rung dung ai shara gaw, Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw, 09405150477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni gawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte RVA Jinghpaw Kachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.